Juju bebelok, aja gorong tumi bekkune gom ago. July majo 26 tarigot ekkan teaser release oye MKC Creation se YouTube channel-ot. Se teaser-o nangan olode Agartala Sohorot. Ei video bot se teaser-an ekkana review gurim, plus tomare mui hoi dim full music video bo homole ebo. Teaser-an play gurinei silunge, siyot ganor lyrics hissu nei, normally lyrics hissu gan tan hon, mane ekka gan. Iyot sik guri no gan, bana music play gocchon. Tar poredi dilunge mane nangan olode Agartala Sohorot. Te ekkun Agartala sangadik gurinei develop olli. Mui jeyong, agedi jene je sedok do develop no olo, ekkun gele baro jene je dilunge di puro airport, bekkani porgar, bekkani doli. Ekkun dangor dangor ghor tulodon, ojol ojol ghor tulodon, building banadon. Sangadik gurinei develop or se Agartala sohor. Te iyot mui mone gorong se Agartala sohorot hamakkai gurinei shooting gocchon, se theme-an se nangan lonei loi ganno baneyon. Te actor bore digilunge ibe olode Dangu Bishal, jibe nahi last ganno Rube Ronge se ganno mane shooting gocche. Te aro actress olode Dangubi Rimi Chakma, tare iyot first time dega jar. Mui mone gorong ganno ekkena romantic gan obo, dance type obo. Siyot dega jar mane Dangu Bishal ikke guri palle palle gurinei ejer, naji naji ejer, mile ore padibar sar sik gurinei. Te mui mone gorong ibe dance type obo. Te singer bo olode Dangu PJ Chakma. Te tomare hoi dong je nahi ebo song Dangu PJ Chakmar interview no so, ta interview-an tumi sei pariba, siyot upload gocche age, mui gelle bar Agartala jeinei je mane sidu iyot longoi, tara interview longoi. Tara actually Kanchanpur olode, sidu Kanchanpur jeinei longoi, siyan tumi sei pariba. Jihuno gan sele mane ami bego patte amar sogot pore de olode actor ba actress joni, actor bo dol age na nei, mile bo dol age na nei. Tar poredi ami bej tun bej sele mane babi diye honna ganno giye, thik age? Mile bo honna giye, mile singer bo honna, morot singer bo honna. Se poredi aro bej sat no sei ar, thik age? Te sonotte pijedi honna honna mane background-ot ham gocchon, tarare mane credit dena hub dorkar, tara bise hobor pana hub dorkar, tara mane behind the scenes pijedi thanne ai manuchun, hintu mujedi do bana ami dijonore digette, thik age? Te pijedi honna honna bol de, tarare hobor pana hub dorkar. Te ei ganno do sik gurinei tarare bol donne, tara nuo nuo mane sehera, ek number choreography olode Dangu Sulabh Chakma, first time sunilong ni ta nang Sulabh Chakma, te choreography gocche, tar poredi lyrics, ta ganno likkonne olode dijon, Dangu Sanju Chakma aro Dangu Johnson Chakma. Te ei ganno videography gocche de olode Dangu Firoz Chakma. Te Dangu Firoz Chakmar te ikke indi undi balukko gan te mane release golo, aro etto no bul tar mui hobor pang, tara balukko gan ebak aro, te sonotte video bo mone gorong videography dol obo, overall thik thak obo, ganno sedok harap no obo. Te mui sunyong ei ganno bile OTT platform-ot release dibak, tar mane hudu Facebook, Instagram siyani mane tumi sei peba. Tar poredi gelle bar tomare jong Rube Ronge ganno siyo OTT release age, hintu se hi ejone reels no banan, reels zero, ama Chakma ganun sonotte ekkena viral ojan. Amare hujuli gurim ganun ekkena jihuno Chakma gan jani ei oi dia online platform-ot pode oi, Instagram-ot sik guri pode oi, ekkena reels baneyo na, tumi no najileo unjogan hissu indi travel guror, indi nijor sik guri je mane music-an lai di paro do, sik guri ama Chakma jado music-an ekkena viral oi dia mane hobor pebakke je mane ama Chakma ganun sik guri na agon. Te sonotte hujuli gurim tomare, tumi sik gurine ganun iye goccho oi. Te ikke hoi dong tomare full music video bo homole ebo. Full music video ebo de olode 8 tarigot, Agosto majo 8 tarigot bile ebo ei ganno. Tomare disclaimer di dong, iyan olode tentative schedule dir 8 tarigot Agosto majot release obar. By chance no oi de oi, hiju ole tar mone guriba, hiju mane cameraman no di no parlo ba onyo gan hiju technical problem olo, thik age? Hintu more hobor don, mane 8 tarigot Agosto majot release obo gurinei. Te bebelok, ei review-an idur judi gom peye de oi, video sale ekkena like, comment, share guri diba. Ar judi first time ichu de channel-ot, di gurinei subscribe guri diba. Te lak pebong next video bot, sekkon pojjonto gome thakko, bye bye, take care.